أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадинаялъул ахикь вугеб заманалъ, тӀаде нуцӀаги рахан, цадахъ Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабиги вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, цо гьоркьосан кӀутӀанила нуцӀида. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «قم فافتح وبشره بالجنة». ТӀаде вахъа, Абу Муса, дуца нуцӀаги рагье, дуца гьев дова нуцӀида нахъа вугев чиясда рохел бице алжаналъул, мун алжаналъул агьлу вукӀине вугин къиямасеб къоялъила абун. ТӀаде вахъанила Абу Муса, аварагас малъухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуцӀа рагьизе. Абу Мусаца бицунеб буго, жиндир аслияб мурад гурила нуцӀа рагьи бугеб. Жиндие букӀараб гӀишкъу бугила гьадав нахъа щив чидай вуго аварагас алжаналъул агьлу абизе кканани. Жинца нуцӀа рагьараб мехалъ, нахъа вахъун чӀун вугоанила Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Дица гъосда рохелги бицанила аварагас бицараб, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоги жаниве лъугьанила. Цо заманалдасан нахъе кӀутӀанила нуцӀида. Гъобго жо абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нуцӀа рагье досейила абун, досдаги рохел бице алжаналъул. Гьеб мехалъги жинца тӀадеги вахъун нуцӀаги рагьанила, аскӀове щвараб мехалъ, нахъа вахъун чӀун вугоанила ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Досдаги рохел бицанила аварагас мун къиямасеб къоялъ алжаналъул агьлулъун вукӀине вугин бицунеб бугинила абун. Заманалдасан кӀутӀанила лъабабизеги. Гьанжеги нуцӀихъе араб мехалъ, унеб мехалъ жинда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дуца дова нахъа вугев чиясда рохел бице алжаналъул. Досдаги бице дуца, цин алжан дуе щвелалде букӀине бугоха кӀудияб питнаги, кӀудияб дур хӀалбихьиги дуе балагьгила», – абун. Жив анила дове нуцӀихъе, нуцӀаги рагьанила, жинца аварагас бицараб рохел гъосдаги бицанила, гъов чияс абунила гьеб мехалъ: «الله المستعان وعليه التكلان». Кумек Аллагьасдасан буго, таваккалги гьесде бугилан абунила гъов чияс. Гьанже щив гьев лъабабилев вукӀарав чи? Гьев лъабабилев ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго рукӀаго алжаналъул рохел бицарал 10 асхӀабзабазул цояв ккола гьев. Гьев ккола тӀоцебе ислам босарал ункъоязул цояв. Гьесде сифат гьабула: «أمير البررة وقتيل الفجرة», лъикӀал чагӀазул имам, къосарал чагӀаз чӀварав. Гьединго гьесде абула кӀиго гьижра гьабурав, гьижраялъул, «صاحب الهجرتين», кӀиго гьижраялъул бетӀергьан, жинца гьижра гьабурав цин ХӀабашаталде, цинги хадуб Маккаяса Мадинаялде. Гьесде абула тарихалда: «Жинца кӀиго нухалъ алжан босарав чийилан», – абун. Гьединго гьесде абула: «Зуннурайни», кӀиго нуралъул бетӀергьан. Гьев вукӀана ГӀусман бин ГӀаффан, радияллагьу гӀангьу. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиго яс жинца вачарав кӀиго нуралъул бетӀергьан. Гьев вукӀана лъабабилев халифа, радияллагьу гӀангьу, ГӀусман бин ГӀаффан. Гьесул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъа дагьаб хабар. Цо байбихьудаго абун тезе бокьун буго, жакъа дагьаб вагӀза дагьаб халалъизе рес буго. Гьесул хӀакъалъулъ аварагас гӀемерал сифатал гьаруна. Аварагас гьесие гӀемераб реццги гьабуна. Аварагас хӀадисазда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنه ليس من نبي إلا ومعه من أصحابه رفيق من أمته معه في الجنة». Цониги вукӀинчӀила авараг, гьесда цадахъ къиямасеб къоялъ алжаналъул гьалмагъ вукӀунарев. «وإن عثمان بن عفان هذا رفيقي معي في الجنة». Ва дир гьалмагъ алжаналъул къиямасеб къоялъ вукӀине вугев гьале гьав ГӀусман вугин абун квербитӀун абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьавуна. Доб пилгун, пилалгун Абрагьат вачӀараб мехалъ, Макка бахъизе, КагӀба рукъ биххизабизе. Гьелдаса хадуб кӀиабилеб лъагӀалилъ гьавуна ГӀусман, радияллагьу гӀангьу. Цинги гьев, гьесул умумул данделъула аварагасул умумул лъабабилеб умумузулъ, лъабабилев кӀудияв эмен аварагасул гьасул умумузулъ данделъула. ГӀусман асхӀабасул эбелалъ, радияллагьу гӀангьу, ислам босана, гъой ислам бачӀун хадусала чӀаго йикӀана, эмен ислам бачӀиналде хвана. ГӀусман вукӀана, радияллагьу гӀангьу, базарган. Жиндие Аллагьас гӀажаибасул гьунар кьурав даран-базар гьабизе. Кутакалда бечедав чиги вукӀана гъов. Цинги къурайшиязул ислам бачӀинегӀан цебеги, ислам бачӀун хадусаги къурайшиязулъ къадру-къимат бугев лебалав чиги вукӀана. ХӀатта жеги бицун буго, къурайшиязул руччабаз гьал лъимал гӀодулеб мехалъ, кинидахъ лъимал гӀодор руссинелъул гъозие ахӀулаанила: «أحبك الرحمن، حب قريش عثمان». Дие мун вокьула БетӀергьан, къурайшиязе ГӀусман вокьулев гӀанги абун, гьедин абулаанила, гьедигӀанги къурайшиязе вокьулев чи вукӀана гъов, щайгурелъул гъосул тӀабигӀат букӀана гъодин гӀадамал тӀаде цӀалеб. ГӀажаибаб тамахаб. ГӀажаибго гӀадамазе жив гӀагарав чи вукӀана ГӀусман, радияллагьу гӀангьу. Гьединго гъосул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أشد أمتي حياء عثمان بن عفان». Дир умматалъул бищунго нечарав чи. Дир умматалъул бищунго нечарав чи вугила ГӀусман. Гъосул нич кинаб букӀарабилан абунани, гъосул хӀакъалъулъ бицун буго, гъо чердолеб мехалъ киданиги вахун чӀун чердечӀила, гӀодов чӀун гурого. Нечонха малаикзабазаса. ГӀодов чӀараб мехалъ цо дагьабниги черх бахчулин абураб пикруялда. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀисабе живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀусман асхӀабасда нечолаан. Цо къоялъ ГӀусман тӀаде вачӀараб мехалъ, авараг гъанщида вегун бусада вукӀарав чи тӀаде вачӀараб мехалъ, тӀаде вахунев вуго. Гъосул тӀаде вахиналда рукъойги лъадиялъги гӀажаиблъи гьабураб мехалъ, ай, авараг тӀаде вахунев вуго жиндир дурцасе, яги авараг тӀаде вахунев вуго жиндир асхӀабасе. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة». Кинна дун нечеларев гьев чиясасан жиндаса малаикзаби нечолев? Хадуб ГӀусман асхӀаб кколаан нилъеца бицухъе аварагасул дурц. ГӀусман асхӀабас ячана цин аварагасул яс Рукъаят. Хадуб гъой хун хадусала, аварагас гъосе кьуна кӀиабилияс Умму Кулсум. Гьанже гъойги хвана ГӀусман асхӀабасухъ. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لو كانت لي ثالثة», дир лъабабилеги яс йикӀарай ани, дица гьеги кьелаан ГӀусман асхӀабасайилан абун. Гьединав аварагасе вокьулев чи вукӀана гъов, радияллагьу гӀангьу. Живго гъовги, ГӀусман асхӀаб, гӀажаибго, цинги мукӀурав чихъ аварагасе. Цоги-цогидазул нилъеда лъалаха, ГӀумар асхӀабасул букӀана чанги-чанги бакӀ, авараггун рекъечӀеб, Абу-Бакр асхӀабгун рекъечӀеб. Гьединго Абу-Бакр асхӀабасул букӀана чанго-чанго кӀвала жиндирго пикру. ГӀусман асхӀаб букӀана гӀажаибасул, нилъеца абулеб мацӀалдахъа вали. Аварагас абуна, абухъе гьабизе букӀине кколин абун чӀарав чи вукӀана гъов, гьелъ гъос бицунеб буго жинцаго ГӀусман асхӀабас. Бухарияс бицараб буго гьаб: «صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم», дица аварагасдехун гьалмагълъи гьабуна. Дица гьесие къотӀиги кьуна ислам босулеб мехалъ. «فوالله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله عز وجل». Аллагьас гьагила гьедулев вуго, жив аварагасе гӀасилъичӀо. Жинца авараг гуккизеги гуккичӀо. Авараг хвезегӀан, авараг гьасаб дуниял тезегӀан. Хадуб абулеб буго: «ثم أبو بكر مثله», хадуб вачӀана Абу-Бакр, гьесиеги дун гьединго мутӀигӀав вукӀана. Хадуб вачӀана ГӀумар, «مثله», ГӀумариги дун гьединго мутӀигӀав вукӀанин абулеб буго ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. ВукӀана, жакъа заманалъ нилъелъ къанагӀатаб жо. РекӀелъ гӀадамаздехун кигӀан дагьабниги хӀусуд гьечӀев. КигӀан дагьабниги гӀадамаздехун рокьукълъи гьечӀев чи вукӀана ва кигӀан жинда зулму гьабунаниги, кигӀан жинда аскӀоб хӀалихьатаб жо гьабунаниги. Цо къоялъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, жиндир хьул бугила Аллагьасда: «لأرجو أن أكون أنا وعثمان ممن قال الله فيهم». Дир хьул буго Аллагьасда, Аллагьас Къуръаналда жодор хӀакъалъулъ абурал чагӀи дунги ГӀусманги вукӀинин абун абулеб буго ГӀали асхӀабас. Щал Аллагьас Къуръаналда абурал чагӀи: «بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل». Дица дила гьезул рекӀелъа нахъе бахун бугила, гьезул рекӀелъа нахъе босун бугила гӀадамаздехун рокьукълъи, хӀусуд, ракӀ хъублъи абун реццарал чагӀи руго Къуръаналда. Гьездасан вукӀине хьул буго дунги ГӀусманги абулеб буго ГӀали асхӀабас. ГӀусман асхӀабасул гӀемер жо бицине бегьула, гьесул манакъибазулги, гьесул даражабазулги, гьеб бицунелъе заман гӀоларо. Дие жакъа гьесул гьаниб кӀиго хасият бицине бокьун буго. Авар ГӀусман асхӀабасул букӀараб кӀиго тӀабигӀат. КӀиялъулго цояб тӀоцебесеб ккола гьесулъ букӀараб сахавалъи. КӀиабилеб, нилъеца бицанаха цебехун, ислам бачӀинегӀан цебехунги ислам бачӀун хадусалаги, ГӀусман вукӀана къурайшияз жиндир хӀурмат гьабулев чи. ГӀадамазда, халкъалда гьоркьоб кутакалда къадру-къимат бугев чи вукӀана ГӀусман, гьединабги бугеб хӀалалъ, гьев чи чӀвана бусурбабаз. КӀиабилеб гьев чӀваялъул хӀакъалъулъ бицине бокьун, тӀоцебесеб гъосул букӀараб сахавалъи. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялъ Мадинаялде гьижра гьабун вачӀиндал, досда Мадина батана гӀажаибго гӀадамазе лъим къанагӀатаб бакӀлъун, лъим гьечӀеб бакӀлъун. Щайгурелъул багӀарараб бакӀги, гьечӀеб лъимги ругел гъуял иццалгицин гьел рукӀана жугьутӀазухъ, гъожул кверщалила гъоркь. Гьанже нилъеда лъала гӀарабазул ракь, жакъа къоялъгицин гӀарабазул ракьалда бензин хирияб буго лъедасан. Жакъа нилъее гьеб гӀажаиб жо кколаха, лъедаса бензин хирияб букӀин. Наоборот, бензинаса лъим хирияб букӀин. Гьединаб бакӀ буго дозул ракь. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб бугеб лъадакълъиги бихьун, бусурбабазул гъодибго хӀажатги бихьун, ва букӀана цо кутакалда лъикӀ лъим къватӀибе бурулеб, лъим лъикӀ кьолеб гъуй букӀана гъоба. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав жугьутӀасухъа гьаб лъида кӀолеб босизе. Киналго руцӀцӀухӀун чӀана, гъос абулеб багьа кутакалда кӀудияб букӀана. КӀудияб букӀана гъос абулеб гъоялъухъ. Ну, алъул хабар халатаб буго. Ахиркъадги гъо босана ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Босизеги босун, жакъа къоялъгицин гьеб нахъе буго, жакъа къоялъги гьенире зияраталъ щола, хьвадула. Гьеб ГӀусман асхӀабас босун кьуна гьеб бусурбабазе пайдаялъе букӀине. КӀиабилеб гьесул сахаваталъул мисал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялда бана мажгит. Мажгит букӀана байбихьуда ругел бусурбабазда рекъон гьитӀинаб. Хадуб бусурбабиги гӀемерлъидал, гӀадамазе бакӀги къварилъидал, къваригӀун букӀана мажгиталда сверухъ бугев ракь бичун босулев чи. Бажарулеб хӀал букӀинчӀо асхӀабзабазул. Нилъеда лъала, нилъер цебехун гӀемер бицараб буго, гьижра гьабун рачӀараб мехалъ, доб доба кинабниги ватӀанги боцӀи-мал кинабго рехун тун рачӀарал чагӀи рукӀана гъоре. ЦӀи рачӀараб мехалъ, гьанир ругез Мадинаялъул ансараз жидер боцӀи гӀахьал гьабуна гьазие кумекалъе. Цинги гъоб ракь босизе гъодин рес бугел чагӀи рукӀинчӀо гъозда гьоркьор. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъица босун бичун босилеб ракь гьаб мажгиталъе, гьелъухъ данде къиямасеб къоялъ алжаналъуб ракь букӀинейилан абун. Гьеб бичун босана ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьелдасаги кутакаб буго лъабабилеб мисал гьесул сахавалъиялъул. Цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, минбаралдеги вахун хутӀба гьабулеб буго, ва букӀана тӀаде бачӀунеб заман Табукалъул гъазават. Табукалъул гъазават, нилъеда лъала тарихалдасан, кутакалда хӀал щвараб гъазават букӀана бусурбабазе, хӀал щвеялъул кутакалъул бицине, гъоз цадахъ гьекъезе лъим гьечӀолъиялъ, цин варанаби хъуна. Варанабаз гъоб лъим гӀемераб жанибе набирать гьабулелъул лъим варанабаз запасалъе. Варанабиги хъун, гъозул ургьиб букӀараб лъим гьекъана гъоз бусурбабаз. Гъобги тӀагӀана. Гъоб тӀагӀараб мехалъ гьаз байбихьана варанабазул гъо чӀахӀиял бидурихьазул би гьекъезе. Гьединаб гъазават букӀана Табукалъул гъазават. Гьанже гъоб гъодинаб букӀинзе бугеблъи лъалеб букӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул сафарги букӀана кутакалда рикӀкӀада. Цинги Мадина киб бугеб, Табук киб бугеб. Гьединго тушманасул рикӀкӀенги букӀана кутакалда гӀемераб, чанго нухалъ цӀикӀкӀараб букӀана тушманасул рикӀкӀен бусурбабаздаса. КъваригӀун букӀана гъолъе кумак. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хутӀбаялдеги вахун хутӀба гьабуна. Гьесизаруна гӀадамал. Цин хутӀба гьабилалде цебехунго чан балего гӀарабазул батӀи-батӀияб бакӀазде ритӀана чапарал, Табукалъул гъазаваталде инехин руго, кумек гьабейилан абун. Гьанже хутӀбаялде вахараб къоялъ хутӀба гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб мехалъ абуна ГӀусман асхӀабас, хутӀба аварагас гьабулаго: «Я Бичасул Расул, дир рахъалъан кьезе буго 100 варани. Цадахъ лъолел кьилиги, лъадахъ тӀатулел тӀанкал, кинабго къваригӀанщинаб жо». Авараг вохана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинаб кумек щведал гъазаваталъе. 100 варани гьеб кутакаб багьа ккола жакъа къоялъгицин. Аварагас байбихьана жиндир хутӀба ахиралде щвезабизе, жеги гӀадамал ахӀизе кумекалъе, садакъаялъе. Гьеб мехалъги кӀалъана ГӀусман кӀиабизеги: «Я Бичасул Расул, дица кьезе буго цоги 100 варани. Гьелго тӀанкалги, гьебго кьилиги, къваригӀанщинаб цадахъги». Аварагасул гьурмада лъалаго гьими загьирлъана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кутакалда вохана ГӀусман асхӀабас гъодин абураб заманалъ. Байбихьана жиндирго хутӀба рагӀалде щвезабизе. Гьеб мехалъги абулеб буго лъабабизеги ГӀусманица, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул Расул, дица кьезе буго жеги лъабабизеги 100 варани». Гъобго къагӀидаялъ: «بأقتابها وأحلاسها», цадахъго тӀенкги, цадахъго кьилиги, къваригӀанщинаб цадахъ. Гьединаб къагӀидаялъ кьуна гьес гьел варанабиги, гьелда тӀадеги жеги кьуна жеги 1000 динар, динар абураб жо ккола меседил монета. 1000 динар гьебги кьуна, рагъул къачӀайги кьуна. Гьаб кина кӀудияб кумак щвараб мехалъ ГӀусман асхӀабасухъа, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم». Жакъа къоялдаса нахъе ГӀусман асхӀабас щиб гӀамал гьабуниги, гьесие зарал гьабизе гьечӀо гьес гьабураб гӀамалалъ. Ай, гъосул рагӀабазул магӀна, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀусман асхӀабас уже жинде алжан бичун босана абураб магӀна букӀана гъосул рагӀабазул магӀна. Гьединлъидал, диналъул вацал, ГӀусман асхӀаб вукӀана жиндие гӀажаибасул лебаллъи, гьунар кьурав чи, даран-базар гьабизеги, нилъеца абухъе гьаб гӀарац гьабизе. Гьединабго гъосие гьунарги лебаллъиги кьун букӀана Аллагьас жиндие кьураб ризкъи кколеб бакӀалда хвезабизеги. Жакъад нилъер бечедал чагӀазулъ къанагӀатаб жо. ГӀарац гьабизе лебаллъиги буго, гьунарги буго, гӀарац гьабизеги лъала, даран гьабизеги лъала. Амма гӀемер чиясда лъаларо Аллагьасдехун даран гьабизе. Гьеб буго жакъад нилъер заманалъул бечедал чагӀазулъ гьечӀеб жо. Хадуб, нилъеца кӀиабилеб ГӀусман асхӀабасул къисаялъул бицунаго, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вукӀана бищун халатаб заманалъ. 12 сонги хадуги бана гъос халафалъун. Гьев халафалъун вугегӀан заманалъ гӀадамал рукӀана кида рукӀарасдаги сахаватаб къагӀидалъ рахӀаталда. Щайгурелъул, ГӀусман халифалъун вугеб мехалъ, магъриб-машрикъалде щвезегӀан ракьа рахун рукӀана бусурбабаз гӀемерал ракьал. Гъобасан щвараб давлаги букӀана, гьеб гӀадамазе бикьунги букӀана. Элъ доб ГӀумарилги, Абу-Бакарилги, цинги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, заман рагъазулъ араб гъодинаб заман букӀана, ГӀусман асхӀабасул заман букӀана кутакалда гӀадамал рахӀаталда ругеб заман. Нилъеда тарихалъан лъала, гьаб нилъер умматалъул батананиги, церехунсел умматазул батананиги, жакъа дуге мисал батананиги. ГӀадамал кида питнаялде руссарал, гӀадамал кида Аллагьасде данде рахъарал, кидаго рахъана жал ресалда, рахӀаталда гӀорцӀун ругеб мехалъ. Зулму гьабулеб мехалъ цониги чи данде вахъунаро я хӀукуматалде, я тӀад вугев ханасде. Я Аллагьасде гӀасилъуларо, цинги ратӀликъги, кваназеги гьечӀеб, ресукълъулел ругеб мехалъ. Инсан кидаго гӀасилъула, инсанас кидаго питна гӀуцӀула жив гӀорцӀараб мехалъ, жиндие рахӀат хӀехьезе кӀвечӀеб мехалъ, нилъер мацӀалда абунани. Гьединаб жо ккана ГӀусман асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьу. Кутакалда гӀадамал рукӀана рахӀаталда. Камараб жо букӀинчӀо. Амма гьеле гьединаб хӀалалда бусурбаби рукӀин, гьединаб хӀалалда рахӀаталда ГӀусман асхӀабалъул халафалъи унеб букӀин халлъарал исламалъул тушбабаз, гьезда цере жугьутӀалги бищун цересел кьерда, гьез байбихьана питна гӀуцӀизе, гъоз хӀиллаби ургъана. Кинаб къагӀидалъин абунани? Гъоз абуна, гъоб гӀакълуги гьечӀел, исламалъул бичӀчӀиги гьечӀел чагӀазда, тӀад вугев чиясе мутӀигӀлъизе ккола абураб жо лъаларел чагӀазда гъоз абуна. Ва, нилъер муъминзабазул амирас бахъун бугищин ракь, бихьуларищ? Гьенисан щвараб дагьабищ бугеб давла? Аб нилъее цо дагьаб-макъаб жо, гъоб гӀодулеб лъимер гӀодичӀого буссине хӀисабалда нилъее боцӀиги кьун, хутӀараб боцӀи ГӀусман асхӀабасул кибе унеб бугеб абураб пикру букӀана гъозулъ. Гъодинаб пикру бикьана гъоз халкъалда гъоркь, гъоз питначагӀаз. Гъол ахӀмакъал чагӀаздаги ккана гъаб уйилан абун. Гьедин гурищ кида вай кколеб? Гьадаб Ливиялъул хал гьабе. Дозие щиб букӀараб камараб жо, Ливиялъул халкъалъе? ГӀиракъалъе щиб букӀараб камараб жо? Гьеб нижеда лъала доба букӀараб дозул рес буголъи. Байбихьана гъоз питна гьабизе. Байбихьана гъосда данде гӀадамал рахъинаризе. Гъодин питна гьабизе букӀин, гьебмехалъ ГӀусман асхӀаб чӀвазе вукӀин аварагас чанго нухалъ бицун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, чанго нухалъ гъосе ишара гьабун букӀана. Баянго бицунги, ишара гьабунги. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, УхӀуд мегӀералде вахараб мехалъ, аварагас абулеб буго: «اسكن أحد، فليس عليك إلا نبي وصديق وشهيدان». Доб УхӀуд мегӀер лъугьанила кӀобокӀизе, сородизе. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ГӀодобиччайила, УхӀуд. Дуда тӀад вугев чи кколила аварагги, Сиддикъ Абу Бакр асхӀабги, кӀиго шагьидги». Ай, гъобаго аварагас бичӀчӀизабун букӀана ГӀумарги ГӀусманги шагьидлъизе рукӀин. Хадусала аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго, цо къоялъ аварагас битӀун абунила ГӀусман асхӀабасда: «يا عثمان، إن ولاك الله هذا الأمر يوما, цо пуланаб къоялъ Аллагьас духъе гьаб бусурбабазул амру кодобе кьунани, мун амирлъун вахъинавунани, فأرادك المنافقون أن تخلع قميصك الذي قمصك الله فلا تخلعه». Гьебмехалъ мунафикъзабазе бокьани гьеб духъан дуда тӀад ретӀараб гурде нахъе бахъизе, ай духъе тӀураб халафалъи духъан нахъе бахъизе, вореха, дуца бахъугила абуна гъос. Ва гьединго ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, цо къоялъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وددت أن عندي بعض أصحابي». Жиндие бокьилаанила жинда аскӀор жиндир асхӀабзаби ругелани абун абунила цо къоялъ аварагас унтараб мехалъ, унтун бусадав вугев чияс. Жинца абуна: «Я Бичасул Расул, ахӀилищ Абу Бакар асхӀаб?» Авараг вуцӀцӀун чӀанила. Хадуб абунила жинца: «Я Бичасул Расул, ахӀилищ ГӀумар асхӀаб?» Авараг вуцӀцӀун чӀанила. Лъабабизе абунила жинца: «Я Бичасул Расул, ГӀусман ахӀилищин?» абун. Аварагас абунила: «НагӀам, ахӀейин». ВачӀанила ГӀусман. Гьанже ГӀаишаца бицунеб буго: «فخلا به», гьебмехалъ кӀиялго, аварагги ГӀусманги, халатаб заманалъ кӀалъалел рукӀанила. Аварагас тӀаде цӀи-цӀияб рагӀи абунщинахъе ГӀусман асхӀабасул гьурмал кьер тӀолеб букӀанила. Ай, бичӀчӀизабунила ГӀусман асхӀабасда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дуде тӀаде бачӀине бугеб питнаги, мун чӀвазе вукӀинги». Просто гьадинго чи чӀвай гӀемер захӀматаб жо гуро чиясе. Амма ГӀусман асхӀаб гьадинав чиха, нилъеца цебехун бицухъе, ислам бачӀинегӀанги, ислам бачӀун хадусала кидаго халкъалъе пайдаялъе хӀалтӀулев вукӀарав чи, кидаго кумекалъе вукӀарав чи, жив чӀвазе вугин бицараб мехалъ, гъосулъ бижана пикру сунде гӀоло. Гьединго Ибну ГӀумарица бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндаса хадув ккезе ругел питнабазул бицунаго абунила: «يقتل فيها هذا مظلوما». Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Гьеб питнаялъулъ гьалагьав чӀвазе вуго жинда зулму гьабун». ГӀусман асхӀабасда квер битӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квер иш битӀанила гъосде. Чанго бакӀалда гъодин аварагас цинги ишара гьабунги, баянго бицунги ГӀусман асхӀабасда бицун букӀана жив чӀвазе вукӀин. Жиндир кутакалда хӀалбихьизе букӀин. Элцинги нилъеца хабар бицунагоха, гъолданде рахъана. Гъозул цересел сикьерда жугьутӀалги, гьел цо къоялъ Мисралъул халкъалъул 600 рекӀарав чи вачӀана, гьезул цевехъан ГӀабдулла бину Саба абулев чиги Мадинаялде. Гьазул мурад буго амирул муъминин ГӀусман асхӀаб нахъе вахъизе амирлъиялдаса. РачӀана гъол, рачӀараб мехалъ рузман къоялъ ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, хутӀба гьабуна. ХутӀба гьабуна гъос кутакалда гӀадамазул ракӀал гӀодулеб хӀалалъ. Гъос абуна: «اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك», я Аллагь БетӀергьан, дица тавбуги гьабулеб буго, дица дуда дир мунагь чуре абунги гьарулеб буго. «اللهم إني أول تائب مما كان مني», я Аллагь БетӀергьан, дидасан ккараб жо щиб батананиги, гьеб дидасан ккараб жо тавбу гьабулев тӀоцебесев дун вуго. Гъодин абураб мехалъ расги гӀайиб гьечӀо ГӀусманха. Кидаго гӀумру жинде арав гӀадамазе кумек гьабулаго. Гъодин гъос абураб мехалъ гӀадамал гӀодана. ГӀемерав чиясул ракӀ къварилъана. Гьеб мехалъ гьав тӀаде вачӀарав 600 гъов чиясул, гъо питначагӀазул гъозда жо ккечӀо гъозул гъоба. Гъоз жибго тана гъоб. Гъозда бичӀчӀана гьаниб жо кколареблъи. ТӀадруссана гъол, тӀадруссун дуре ватӀаналде, Мисралде, гъолдаса хадуги гъоз байбихьана жигиги хӀалтӀи гьабизе. ГӀадамазда гьоркьоб батӀи-батӀияб хабар тӀиритӀизаризе. Гьанже рачӀана гъол кӀиабизеги. КӀиабизе рачӀиналъе гьадинаб гӀилла ккана. Гъол Мадинаялде рачӀунаго, гъол питначагӀи Мадинаялде рачӀунаго, гъозда дандчӀвана цо пуланав чи, жив унев Мисралде, гъосухъ гъол кквезеги ккун, ГӀусман асхӀабасул чи ватилин абураб пикру кквезеги ккун, гъосухъ чӀухь бараб мехалъ, азда гъоб батана гъосухъ кагъат. Кагътида хъван бугоан: «Гьаб Мисралъул, гьаб питначагӀазул улкаха, гьаб Мисралъул бетӀерги тӀаса вахъе, гьевги чӀвай, гьевги цинги сордо вай». Гъоба бугоан лъун ГӀусман асхӀабасул печатги. РачӀана гъол Мадинаялде. Бихьана гъоз кагъат ГӀусман асхӀабасда: гьаб кагъат щиб жо? Дур ани печатги буго. Гьемал ГӀусман асхӀаб гьедана: «والله ما كتبت ولا أمليت، والخاتم قد يزور على الخاتم». АллагьасхӀаги, дица хъвараб кагъат гуро гьеб. Дир печат эни буго, амма печат гьересияб гьабула. Цин-цин печат гьересияб гьабула, абун гьедана ГӀусман. Гъолъул батӀи-батӀияр руго къисаби, риваят батӀи-батӀияр руго, гъо букӀана гьересияб, ГӀусман асхӀабасул кагъат букӀинчӀо гъоб. Гъосул печатги гьересияб печатги гьабун, гьале гьаб питна ккезе гӀололъун тӀадеги, гьал питначагӀазе ГӀусманил данде рахине повод щвезе гӀололъун хъвараб кагъат букӀана гъоб. Гъозда гъоб мацӀ бичӀчӀичӀо, питначагӀаз рагъарараб мехалъ гъозда гъоб мацӀ бичӀчӀичӀо. Гьанже цо къоялъ, рузман къоялъ, ГӀусман асхӀабха, муъминзабазул амир, хутӀба гьабулев вугев чи. ХутӀба гьабулаго тӀадеги вахъун цо питначиязул цояс, оцин лъикӀаб хӀалалъ ахӀдана ГӀусман асхӀабасе, хьандана, семана гъосие. Нужеца абизе бегьила гьаб гущинаб мехалъ, гьеб гущинаб жо гьабулелъула асхӀабзаби щалабулел рукӀаралила абун. АсхӀабзабазда ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, кутакалда кьварун лъазабун букӀана. Кутакалда кьварун лъазабун букӀана: «Вореха, питна багъаризе буго, питна букӀине буго, чара гьечӀого. Аварагас гьеб букӀине бугелъи бицун буго. Амма, вореха, нуж дир рахъ ккун цониги чи жиндир рахъ хӀалае вахунге». Жив тӀаса лъугьунаро, жиндие хӀалайги вахун, гьаб аварагасул ракьалда, гьаб Мадинаялда би гӀодобе тӀунани. Гьелъ гъозе рес букӀинчӀого руцӀцӀун чӀечӀого, гъо руцӀцӀун чӀана киналго асхӀабзаби. ТӀаде вахана гъо питначи, гъоцлъикӀсин семана гъосе, хьандана, гъолъул жо ккечӀеб мехалъ, гьаб хутӀба гьабулеб бакӀалде аскӀовеги ун, тӀаса гъоркье вехъерхана дос ГӀусман асхӀаб, херав чи. 82 сон барав чи. Гьанже гӀодов вахъана гъо. ГӀодов вахъараб мехалъ, уже киналго рагъарун ругелъул питначагӀи, рачӀун цо-цояз росун ганчӀал речӀана, гъоса лъавудаса ана ГӀусман. Рокъове вачун ана гъо. Гьагъа бакӀалда асхӀабзаби чанги-чанги чи вукӀана хвезе хӀадурав гъо асхӀабзабазул. Амма гъо чӀахӀиял асхӀабзабаз, нилъеда муъминзабазул амирасул амру буго: «АскӀоре къаге». РикӀкӀад чӀа абураб амру буго, нилъеца тӀубазабизе ккола, амма чӀезарулел рукӀана гъоз инзе рокьарал гӀолохъабиги. Вачун ана ГӀусман рокъове. Рокъовеги вачун, гъос рокъо бана тӀубараб моцӀ ГӀусман асхӀабас. Я тӀаде кваназе биччаларуго, я тӀаде гьекъезе лъим биччаларуго. ИцӀго цо тохго, цинги гӀадамаздасан балъго, гъодин биччан гурого, гъосе кинабго жо гьукъун букӀана ГӀусман асхӀабасе. Гьанже гъодинав вугеб хӀалалъ цо къоялъ рокъов вугев чи, Амамат Сагьл бин ХӀунайфица абулеб, радияллагьу гӀангьу, дун вукӀана ГӀусман асхӀабгун цадахъ гъов рокъов сверун кколеб мехалъ гъосда аскӀо. Гьеб мехалъ вачӀана ГӀусман тӀаде. Кутакалда кьерги тӀун гьурмал. Гъос абуна: «Гьел дол чагӀаз, дол питначагӀазила жинде къотӀи кьолеб бугила жив чӀвазе вугин», — абун. Дол бусурбабазха. Хадуги жинца абунила: «يكفيكم الله يا أمير المؤمنين». Аллагьас гӀей гьабила дозие, Аллагьас тӀубала илъул суал абун жинца гъос ракӀ гӀодобиччазе хабар бицанила. Гьеб мехалъ абунила ГӀусман асхӀабас: «Аз дун сундуе гӀоло чӀвалев вугила», — абун. Жинда аварагас абулеб рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث», бусурбанчиясул би хӀалаллъарав лъабго бакӀалда гурунани. Цо чи, жив кафурлъарав, исламалда вукӀарав кафурлъарав, гьев чи чӀвазе шаргӀалда хӀалалаб буго. Гьединго кӀиабилев, жинца зина гьабурав чи, жиндир лъадиги йикӀаго, гьевги кӀиабилев, ва лъабабилев, бусурбанчи чӀвараб мехалъ данде чӀвазе. Щибниги гӀиллаго гьечӀого бусурбанчи чӀвараб мехалъ данде чӀвазе, лъабго бакӀ бугила хӀалалаб бусурбанчи чӀвазе. Хаду гьедулев вуго гъов: «فوالله ما زنيت في جاهلية ولا في الإسلام قط». Аллагьас хӀагила, жинца зина гьабичӀила я ислам бачӀинегӀанцеб бухӀун исламасда хадув. Аллагьас хӀаги, жиндир киданиги ракӀалде гӀацин ккечӀила жинда гьаб ислам тезе абун. Абулеб гъос лъабабго жоха: «Гьаз дун сундуе гӀоло чӀвалев вугила», — абун, абуна ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ, ну, къокъго абунани, моцӀалъ жанир рокъо заманги бана гъос, гьанже цо къоялъ радал, жакъа чӀвалеб къоялъ радал. Гъос абулеб буго: «Жинда авараг вихьана макьилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинда вихьана Абу Бакарги, жинда вихьана ГӀумарги». فقالوا: صم يا عثمان، فإنك تفطر عندنا. Лъабасго жинда абунила: «ГӀусман, жакъа кӀал ккве. Дуца кӀал биччазе буго къасин жида аскӀо». Гъо къоялъ радал, кӀалги ккун тӀаде вахъунев вуго, гьаб кинабго хабар бицунеб буго гъосул лъадиялъ. КӀалги ккунила ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гъо къоялъ радал дол питначагӀаз, гъоба букӀараб охранаги тохлъун, къеда тӀасаги харун, яги цоги риваят буго, къеги биххизабун, жанир рачӀана гъо рокъоре. Гъоз тӀалаб гьабичӀо. Цинги ГӀусман асхӀабасул букӀин 82, 83 сон. Гъоз тӀалаб гьабичӀо гьав чи вукӀин муъминзабазул амир. Гъоз тӀалаб гьабичӀо гьав чи вукӀин Къуръан цӀалулев. Гъоз тӀалаб гьабичӀо гьав чи вукӀин аварагасул дурц. Гьединал жо гӀемералха, киназго тӀалаб гьабичӀо гъоз. Гъоз тӀаде вачӀарав цояс гъосул габур ккуна. Гъосие хӀухьел къазе. ВачӀун цогияс бахъун хвалченгун гъосда кьабулелъул, ГӀусман асхӀабас квер ккуна цебе. Гъосул ккураб квер къотӀана хвалченалъ. Гьанже гъосие хӀалае рачӀунеб, кумекалъе рачӀунеб асул рокъор ругел лагъзалха, хвалчабигун. Хвалчабигун рачӀунеб мехалъ асие кумекалъе, ГӀусман асхӀабасие кумекалъе, ГӀусман асхӀабас абуна: «Жакъа бахъараб хвалчен лъалинибе лъурав чи лагълъиялдасан эркен гьавурав вугин», — абун, риччачӀо гъолги. ТӀаде рачӀунеб кӀвана кумекалъе лъади, гъойги чӀвана кьабун хвалченгун. Гьадинаб къагӀидаялъ ГӀусман асхӀаб чӀвана, радияллагьу гӀангьу, лъабабилев халифа. Цинги гъосул буго цогиги риваят: ГӀусман асхӀаб чӀвана, хвана, шагьидлъана. ХӀикматго хал гьабе цо. Къурбан къоялъ радал. Къурбан къоялъ. Гъосул гӀумруги букӀана 82, 83 сон. Гъо чӀваялъул хабар щвана СагӀд ибн Абу Вакъас абулев сахӀабиясухъе, радияллагьу гӀангьу. Гъо чӀвараб мехалъ гъос абуна, Къуръаналъул аят цӀалана гъос. قل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Дуца абейила: هل ننبئكم, дица нужеда бицинищ талихӀ къарал чагӀазул хӀакъалъулъ? Жодор нухги къосун ккарал, жалги мекъса ккарал ва жодорги ракӀалде кколел, жодоца лъикӀа гьабулеб бугилин абун. Гьеб жоялъ нилъеда щиб ракӀалде щвезабулеб буго? Жакъа нилъер заманалъ чӀварав, 50-ялде гӀагарун, цоясан цо лебалав гӀалимчи чӀвалеб мехалъ, гъоз гъов кин чӀварав? Капуралилищ абунищ чӀварал гъол? Гъозда ккана жодоца лъикӀаб жо гьабулеб бугин абун. ГӀали асхӀаб чӀвалеб мехалъ, метер ГӀали асхӀаб чӀвалев чи къаси сордо ккун вукӀана Аллагь рехсолев. Гъосда ракӀалдеги кколеб букӀинчӀила жинца мекъаб жо гьабулеб бугин абун. Жеги абунги букӀагоха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀали асхӀаб чӀвазе вуго гьаб умматалъул бищун къосарав чияс, гьебги гъосда лъалеб букӀана. Щиб гъосул магӀна? Гъосул магӀна ккола, диналъул вацал, гӀолохъаби, гьаб гӀакъида хисараб заман, игӀтикъад хисараб заман ккола гъоб. Гьел чагӀи ккола вагьабиялги, гьел чагӀи ккола шигӀиталги. Гьезул наслу ккола, дол ГӀусманги, ГӀалиги, ГӀумарги чӀварал чагӀазул наслу ккола гьал жакъасел хаварижал. Дол заманалъул хаварижал, гьал жакъасел хаварижал. Гьанже хадубги СагӀд ибн Вакъасица абуна: اللهم أندمهم, я Аллагь БетӀергьан, дуца гьел пашман гьареха. Я Аллагь БетӀергьан, дуца гьезие кколеб гьабе, абуна. Гьанже СагӀд ибн Абу Вакъас вукӀана, радияллагьу гӀангьу, киназул лъалев дугӀа къабулав чи. Гъосул дугӀа къабуллъана. Яги цоги-цоги гъолъие дугӀа къабуллъи гуребги, батӀи-батӀи гъолъие гӀиллабиги бицун, салафуназул цо чагӀи гьедулаанила, гъав ГӀусман асхӀаб чӀваялъулъ гӀахьаллъарал чагӀазул цохӀониги хвечӀила жиндир хвелалъ. Цоял инжит гьарун, цоял цинги чӀван, хӀалихьатаб къагӀида чӀванила, хванила киналго чи. Гьединго Бухарияс бицунеб буго жиндирго тарихалъул тӀехьалда. Жиндайила цо къоялъ КагӀба-рукъалда тӀаваф гьабулев чи вихьанила. Гъос абулеб букӀана: «Я Аллагь БетӀергьан, дир мунагьал чуре. Амма дида ккола дуца гьеб мунагь чуриларин жиндирила», — абун. Жинца гӀажаиблъанила гъосда: «Кин гьеб дур мунагь чурулареб? Гьеб щиб дуца абулеб рагӀила?» — абун. Гьеб мехалъ гъос бицанила гьадинаб хабар. Жинца къотӀи кьун букӀана, гьавги хадув питна чагӀазул чи вукӀарав гьадаб мехалъ. Жинца къотӀи кьун букӀана, цо къоялъги цо рес ккарабго ГӀусман асхӀабасда гьурмалъ хъат базе. Жиндир гьеб рес ккечӀо. Жинда гъов чӀварав, чӀван ва рокъолъун вугев чи, тӀаде пардавги тӀамун, жинда тӀаде щвараб мехалъ гъов ватана ГӀусман асхӀаб. Жинца къотӀи кьун бугелъул, чӀварав ГӀусман асхӀабас жинца пардавги нахъе абун гьурмалъ хъат кьабуна. ЧӀварав ГӀусман асхӀабасда. Гьелдаса нахъе дир гьаб кьабараб кверги бакъвана. Гьас бицунеб буго, хабар бицунев чияс, жинда гъосул бихьанила бакъвараб квер тӀил гӀадин чӀун. ГӀемер жо буго, диналъул вацал, бицине. Гьанже ХӀузайфат бин Яманица абулеб, радияллагьу гӀангьу: «أول الفتن قتل عثمان وآخر الفتن الدجال». Питнабазул тӀоцебесеб букӀана ГӀусман чӀвай, ахирисеб букӀине буго Дажжал, Дажжалил питна. Гьелъал питнаби Дажжалиде гӀагарлъанагӀан цӀикӀкӀизеги руго. Може, жеги нилъеда лъаларо. Кинан щиб бугебалиха? Чанги-чанги жеги гӀалимчиги, Дагъистаналъулги Дагъистан гуребги, чӀвазеги рес буго. Чанги жеги питна нахъехун букӀинеги буго. Гьеб питнаялъулъ нилъер чӀахӀияз нилъеда аманат, цинги васият гьабун тараб жо ракӀалде щва. Щиб гьеб васиятилан абунани, СагӀид-афандияс абураб жо, къуддиса сирругьу. Дол 50 гӀалимзабазул чӀварав ахирисев СагӀид-афанди вукӀиндал, дос абуна, дов цо-цоккун гӀалимзаби чӀвалеб мехалъ, жиндир рокъобе питна бачӀанани, жив гьалахӀаб къайда чӀезе вугилан абун. Гъосул магӀна букӀана данде рахъизе гьечӀо, питна гьабизе гьечӀо. Питнаялъул жаваб кьела питна гьабурал чагӀаз. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.